Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Ka Jama TV ɗo, Mamadou Dawda Kane woni artude hannde e mercredi on ɗo, le 5 juin 2024. Salmingol on fof, lanndo si tawii ni mo kala no e jam ka hikkitori. Aray en salminii ɗo technicien ɓe meɗen ɓen ka Jama TV ɗo, hiɗen lanndo si tawii ni mo kala no e jam, yo Allah fawden e maɓɓe jam. Salmina kala wonɗo en suivde ka Jama TV ɗo. Haray miɗo salmina ɗo ɓe Jamñaajo ɓen, Jamñaajo, Dugar, Yaam. En salminii ɗo Ummu Hawa. En salminii Rassidatu, en salminii Hawa e Husay. En salminii Rabiyatu e Mamma Sellu. Hiɗen salmina ko wonaa seeɗa toujours e Yaam, Jamñaajo. Haray en salminii siɓɓe men ɓen fow, wonɓe en suivde ɗo ka Jama TV ɗo, hiɗen salmina mo kala, hiɗen lanndo si tawii ni ko jam tun woni ton. En salminii ɗo Jaajan Hajja Fatumata Boy Catilam. Wonduɗo ɗon eta, en salminii bureau makko, hiɗen lanndo si tawii ni ko jam tun woni ton. En salminii ɗo kadi Hajja Aminata Ba Bamba Kunda. En salminii kala maa ni wonuɗo en suivde, mo kala ka hikkitori. En salminii Kaw Yaya, wonɓe en suivde ni ɗo e usine Benna Tali, ɗum ko ɗo e Dakar. Hara en salminii famiiji ɗin fow, ka hannde kadi, mercredi le 5 juin 2024, ɗo e Colobane en face monument. On salminaama, on jarnaama, hiɗen lanndo si tawii ni mo kala no e jam ka hikkitori. Salminen ɗo Mariama Ɓooyi, miñan an wontiranɗo en fewndo ɗo Fuuta Jalo, wonnooɗo Risatol hoɗɗo Fuuta Jalo. Hiɗen salmina mo kanko e moodi makko, Kaw Layla. Hiɗen lanndo si ɓe jam. Salminen ɗo kadi Jaaja an Jeynabu Sadio, wontiranɗo en toujours ɗon e Labe, wonɗo suivde Jama TV. Hara en salminii ɗo kaawu an Samba, hiɗen lanndo si tawii ni ko jam tun woni, toujours kadi Sulaymana ɗon e Gambia, hino salmina, hino jarna ka Jama TV ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, sama mbokk yi, haray maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ku nekk fi nga ne, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Képp koo xam ne am na fi soxla boo xam ne daf la sonal, Yàlla na ko Yàlla saafara si jàmm. Képp koo xam ne dafa am problème nekk si loxoy yoon, Yàlla na ko Yàlla saafara si jàmm. Képp koo xam ne yaa ngi si société yi di for sa wërsëg, Yàlla na la Yàlla jàppale. Maa ngi nuyu fii sama waay, sama xarit, koo xam ne waay la, waay dëgg la. Ku ko xamul na ko xam tey. Kooku kan la? Kooku la ñuy wax Ibou Laye. Ibou Laye, borom Fatick. Ibou Laye Xuri Transport la, mécanicien la, mécanicien la bu aay, bu xam liggéeyam. Kooku Ibou Laye, koo xam ne tamit xol bu baax la am. Bu sañoon, ñépp am jàmm. Yal na ko Yàlla jàppale si xolam bu rafet moom Ibou Laye. Ibou Laye ku baax la, ku neex nekkal la. Man loolu moom dama koy wax sama baat ci kaw. Wóor na ma ne nii nii Ibou Laye dafa nekk si ligne bi direct di ma seetaan. Maa ngi nuy Ibou Laye, di nuy waa Xuri Transport ñépp. Ak ñoom Boy Diop, ki ñuy wax Pape Seydou Diop, borom Fatick. Di delluwaat di nuy Ibou Laye, borom Fatick. Mooy li ma leen di wax rek la, mécanicien bu aay la. Képp koo xam ne da nga am problème ci sa oto, bés boo ko joxee Ibou Laye, sa xol dina sedd guy. Société bu mu ne, xam nañ ci dara. Te Ibou Laye moom tamit aussi borom bopp la, parce que xam nga lan moo tax? Dafa mun liggéeyam aay trop moom Ibou Laye. Maa ngi koy nuyu bu baax moom Ibou Laye, borom Fatick. Jërëjëf. Maa ngi nuyu waa Jamñaajo, Dugaar, Yaam. Maa ngi nuyu waa Yaam ñépp, bàyyi ma ci kenn. Maa ngi nuyu waa Xiin ak waa Njubak. Ñépp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di laajte ndax ñu ngi am jàmm. Ma teg ci loo xam ne lu baax la foofu si Yaam. Ñi nga xamante ne ñi neex dëkkal lañu, ñi am xel lañu, ñi xam nit lañu, waa Yaam. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Sénégal yépp. Di nuyu waa Castor, usine Benn Tali, ak Grand Yoff, fi ma dëkkoon, ak Patte d'Oie, Guédiawaye, Parcelles Assainies. Maa ngi leen di nuyu ñépp, ku nekk fi nga ne, yal na la Yàlla defal jàmm. Tey aussi ñëw nañ fii pour lu ñu daan def chaque mercredi. Muy thème boo xam ne day yokku xel. Am na ñoo xam ne dañ koy tuddee léeb, mais nag luy yokku xel la. Képp ku yàkkamtiwul, na nga seetaan bu mu jeex tàkk. Xamal ne su ma jógee si olof bi rek, si pël bi laay dem. Su ma paree si pël bi, si olof yi laay dem. Bu soobee Yàlla, bu si Yàlla àndee, si kàttanu Yàlla. Maa ngi nuy Idrissa Diouf foofu si Ngor, di nuy Ida. Ak sama gaay yépp, ñoom Mao Diaw, ak ñoom Baara, ñi nekk Xuri Transport, ak gaay yi nekk deuxième, ak yi nekk premier yépp, maa ngi leen di nuy, di leen sant, di leen gërëm. Surtout gaay yi, surtout Ibou Laye. Ibou Laye, damay dellu siwaat di ko nuy, di xam ne sama gaay dëgg la, moom Ibou Laye. Jërëjëf. Ma dellu siwaat si pël bi. On jaaraama mo kala ka hikkitori. Yo Allah fawden en fow jam. Toujours ko ko woowɗen waɗude kon chaque mercredi. Si Allaahu Lanɗo newni, hiɗon anndi hiɗen woowi waɗde ɗoo yewtere, ɓeydi ɗum hakkil ka Jamaa TV ɗoo. Mo kala non yo accu to hakkil e Jamaa TV. Anndi ton ɗoo ko télévision mo tawata o findinay. So a ndaari programmeji wonɗi gaa ɗin, mi tanƴinaaki a ratay Jamaa TV. Hara en salmini ɗoo kaw Saliou Kori ko toujours ɗoo e usine Bennatali, wonɓe en kadi suivre direct. En salmini ɗoo kadi esiraaɓe en bari toujours e usine Bennatali ɗoo, wonɓe en suivre direct. En salmini kaw Alphonse Kori ko o ɗo ko locataire ijo wonɗo jinndude hakkunde Dakar e Lagine ka meɗen. Ɗum ko en o sous-préfecture Duguntuni district Kokuma. Ko ɗo woni garage maɓɓe on ka wiyete Daaru. Jooni miside Daaru Salaam. Haray ko ɗo woni gare wattiri maɓɓe on. Chaque lundi ɓe demarata ɗo, chaque lundi kadi ɓe demarato ɓe ara. Ɓe yano ga, ɓe yano to. Hara en salmini ɗo kaw Mouhamadou Alphonse, kaw hikkitori wo, kanko locataire jon hiɗen lando so tawi ni ko jamti won ton, hiɗen habbiti ɓe. E lundi arowo ɗo o. Hara en salmini kala wonɗo en suivre ka Jamaa TV ɗo. Haray non hiɗen tori peppal ka woni wo ka woni. Waɗa kadi doy, kala ɗo ko ari yawtay. Fewndo ɗo ko faandi ko nde juldeere donki, yo Allaahu tawnu en nde e dow jam moƴƴere. Mo kala ɗo yo waɗu ko waawi. Hande sa ñaami tew haa a haari taf, mi yari toori haa mi haari taf sen fotti ka yaasi. Hay gooto waawata anndude ko honɗum oya ñaami. On anndi haray sutura waɗi. Kono non si a ndaari fii juldeere nden no arde ñande wootere a waɗi ko a waawata, feƴƴay tun. Ɓernde maa nden suma. Ko on ɗum nde sumirta. Si a yehi a ñawloyike goɗɗo, on haldi, watto yoni, a heɓaali ko jonnitaa mo, pellet, si on fotti, ɓernde maa nden weltataako. Ɓernde nden waalay sumude fotton, heɓa hersa. Haray ko ɗum mo kala yo waɗu ko waawi. Si Allaahu Lanɗo taaƴinanii ma, hettu sunna. Si taaƴinanaali ma, yondino, anndita ko Allaahu Lanɗo woni ko okkata. Si a heɓii ko soodaa conci ɓornoɗaa, soodu ɓornoɗaa. No faɗɗi e moƴƴude, kono non wata forsu. Sa heɓi ko waɗana ɓeynguure ma nden, soodu waɗana ɓe, kono non wata ñawlo muk alaa ka fawɗa fii ñande wootere feƴƴay. Annditee duuɓi yawti ɗiɗi feƴƴaali, est-ce que aɗa waawi mantaade ko yawti rowani ndeya e rowani? A waawataa manditaade ko honno woni ko feƴƴiri. Heɓuɓe e ɓe heɓa, fow feƴƴi e dow jam moƴƴere. Haray ko wattango yila. Ma delloo saa si olof bi. Toujours nit na def lu mu xam. Surtout instant yi nii ñu ngi jublu si tabaski. Tabaski dafa di fête boo xam ne fête jullit la. Mais na nga def loo xam. Bul forcer mukk. Bul forcer mukk. Tey jii, su ma lekkee yàpp ba sama biir fees dell ak ki nga xamante ne dafa lekk leneen loo xam ne bokkut ak yàpp, maanaam nga lekk loo xam ne sombi, ba sa biir fees, bu ñu dajee si mbedd bi, munoo ma xàmmee, munoo ne kii, ah, sombi la lekk, kee yàpp la lekk, munu ne, c'est impossible. Doo leen mun a ràññee. Ça veut dire que lépp looy def rek, na nga ko mën ak na nga ko xam. Bul jékki-jékki rek xool ne lii tabaski la, bàyyil ma dem leb. Léegi soo lebee ba bis bi jàll, benn bis rek la, nga dem julli ñëwaat, boo amee sa xar rey mu jeex. Après, su nekkee da nga leb koo xam ne sa bis bi nga ko war a fay jot na, amoo loo koy fay, gàcce. Gàcce ak xol boo xam ne du sedd. Moo tax nit lépp looy def rek, na nga ko mesurer, na nga ko xam aussi, bul jékki-jékki rek dugg. Erreur la. Lépp loo gis day jàll. Est-ce que mun nga fàttali ko année yi passé, 2020, 2021, 22, 23, ba tey 24? Munoo fàttali ko 2023 bi passé sax. Naka la tabaski bi jàllee, xanaa jàll na si jàmm, nga yem fa. Mais ki nga xamante ne am na amul, yooyu yëpp amul, yooyu yëpp fa, doo ko fàttali ko. Ça veut dire que yëpp ay maase yem. Ki am ak ki amul yëpp ay maase yem. Mais yow yaay yenu loo attanul. Loolu na ko nit ñi moytu. Yenu loo attanul dalay andil gàcce. Gàcce boo xam ne yaa ko teg sa bopp, doo ko mun a wax kenn, nga regretter foo xam ne c'est trop tard. Rëccu dafay weesu. Jërëjëf. Haray ko yewtere ɓeydotira tun seeɗa ni mi wonno yewtude ka olofu. Mo bee yo watta yila ko mi yewti ka pular kon, ko ɗum kadi mi yewti ka olofu. Fii mo bee yo faamu. Hara hiɗon salmina, hiɗon jarna ka Jamaa TV. Hiɗen artude non e yewtere ko fottindini en ɗo kon, hiɗon anndi ko fottindini en ɗo kon. Ko ɗum innete tindi e taali. Tindi e taali non toujours mi haalanay on. Kala accutuɗo hakkil, a heɓay nafa e muɗum dey ka tindi e taali. Haray hiɗen artude ka tindi e taali. Aray ko neɗɗo gooto voyage. O jooɗii ka makko haa o tawi affaireji ɗin alaa sottude. Jooɗagol ka mun non, wota sikku hiɗa faɗude ko ɗon heɓataa ko heɓataa kon. A ko ɗaɓɓere yahataa, kono keɓal ngal ka iwɗaa ɗon, ko ɗon woni ko heɓataa. Himo nani innde société wonɗo marsude e leydi nokku goo, yimɓe makko heewɓe no ton. Façon leƴƴi ɗin fof hino ton. On société, si a yehii, si ɓe ƴettii ma, haaju maa feeway. Yahuɓe ton ɓen fof no artude waɗa ko nafi nii. Ko ɗun woni ko nafi nii, woɓɓe no hajjinde mawɓe mun, woɓɓe no darnude galleeji, woɓɓe no yiireede ngaluuji aduna ɗoo. Yahuɗo o, artuɗo o no heɓude. On ɗon non, o woni takko mawɓe makko ɓen haa needi ndin timmitis. A anndi, si a woni takko mawɗo maa, hiɗa foti janngude needi, culture. Culture men, hiɗen waawi de tun ko diina woni ko tawɗen, finaa tawaa, ko en juulu janngen. Ne'anoɗen kala neɗɗanke, tentinii mawɗoojo men, tentinii sonnaajo. Kala mo waawɗaa wallude, wallaa. Si goɗɗo ñaaɗii an, ɗaatinaa, fusaa ɓernde maa nden, annditaa, an men min men nafataa tagaaɗo sinaa sumu ɓernde. An men min men, ko mi waɗi, ko mi waɗi, ko mi yottii, ko mi waɗiri ɗun ɗoo. Hay huunde ko nafata tagaaɗo sinaa sumu ɓernde. Jooni non ɗun ɗon ko yaa tegu to, turnaa, janngaa ko moƴƴi kon, ne'agol e rentagol. Ko ɗun woni fii tagaaɗo, ne'agol e rentagol. E anndugol ko an woni hombo, ko a julɗo, yo yi'e hiɗa juula, tabutu e julde. Waktu on, wota woppu mo mukku. Salligo, laɓɓinaa hoore maa, juulaa. Rewaa Allaahu Lanɗo taguɗo ma on. Wonaa non ɗun ɗon tun, wota tooñu, wota bonnu, wota anniyano goɗɗo ko boni. Wonaa julde nden tun dey, ko wota anniyano goɗɗo ko boni, laɓɓin ɓernde nden. Julde nden no innaa ko kardante, kono non wonaa ɗun ɗon tun dey woni moƴƴere nden. Tabintinaa kadi fuɗaa e muuɗum, wonaa juulugol sabu yimɓe ɓen. Awa, o jooɗii haa o tawi himo do'a yahude ɗaɓɓere. O wayni neene makko e ben makko. Ɓe inni, "Gasii, ella alaa, hiɗa waawi yahude ɗaɓɓere." Tentinii o nani innde on société no marsude. Ɓe inni, "Awa, kala ka yahɗaa, meɗen torii needi ndi wonduɗaa ndi, wota accutu mukku. Jamais. Wota aduna wele mukku haa selaa laawol ngol men anndir maa ɗoo ngol." Yandi, yandi. Naati ka ƴi'e makko, naati haa ka nder ɓernde. O woni neɗɗo tabintinɗo. Neene makko e baaben makko du'anii mo. O yehi ɗaɓɓere. O ɗaɓɓi, o heɓaali. O ɗaɓɓi, o hawri e satteende, o muññii. Parce que fow himo jannaa. Nde wonde o heɓa, nde wonde metta. On société mo o nani innde mun, o ronku taw o heɓude cancino o naatira e on société. E nder ko o ɗaɓɓata o tampa kon, a anndi si a neeɓii ɗaɓɓude, Alla hollete laawol. Parce que ɓe wi'i kala neeɓuɗo tampude, wota lanndito, o sakkitoto fowtere, si tawi woni ko ɗaɓɓere nden himo tabintini nde e hoore laaɓal. E nder ko o ɗaɓɓata kon tun, o hawroyi ɗon e goɗɗo. O wi'i, "Ndaara, ko enen iwdi leydi wootiri." Ɓe yewti haa ɓe anndoti mo bee ka iwi ton. Ɓe yewti, ɓe fotti. O wi'i, "He, miɗo faalaa ma naɓude ka société ka men gollata ɗon." O wi'i, "Ella fus alaa. Ko en gooto, hiɗa waawi lan naɓude." Ɓe yewti, ɓe fotti. On ɗon naɓi mo. Naɓuɗo mo on wi'i, "He, ton non no woodi ko ɓe yiɗaa. Jon société on wonaa julɗo few. Haray non ɓay wonaa o julɗo, o yiɗaa goɗɗo tooña mo, juula e nder golle makko ɗen, o yiɗaa ɗun ɗon." Suka yahuɗo ɗaɓɓere on mo tawata ko neene mun e ben mun ne'i wi'i, "Wota accutu needi maa ndin," o wi'i, "Ella fus alaa. Min yo o ƴettan tun e golle ɗen, si o ƴettii lan golle ɗen, ɗun ɗon fus ella o alaa. Ɓay wonaa o julɗo, ɗun ko haaju makko non, min ko mi julɗo." Ɗun ko naɓuɗo mo woni mo wasiyaade, ça veut dire si o ƴettaama wota o fijir juulugol ton, parce que oya faalaaka juuloowo. Oya wi'i, "Gasii, kañum e ƴette tun." Ɓe yehi haa ɓe hewti. Jon entreprise on ndaari mo, ndaari mo, ndaari mo, ndaari mo, wi'i, "Ella o alaa, faɗɗi janngo yo o aroy, mi tesoo mo." E nder on faɗɗi janngo on a anndi no heddii wano 2 jours. Hiɓe waajoo mo tun, yandi yandi non ɓaa gollugol kadi heɓa ko nafitora ko rewgol Alla, waktuuji ɗin fow mottindirɗi haa si a tippike juulaa ka suudu. O wi'i, "Gasii, min yo o ƴettan tun golle ɗen, ko ɗun ɗoo woni l'essentiel ɗon, ko hedditii kon, ko e min woni. Si o ƴettii lan ka golle, ko hedditii kon, ko e an woni min, ɗun ɗon, hay si on haalaali, accee ɗon tun." O wi'i, "Menen ɗoo fow meɗen ɓuri ɗoo teemeɗɗe, kono gooto juulantaa mo nder gaa dey, himo yoɓude men non, chaque fin de mois ko men haldi kon ratataa." O jonnay men direct ko men haldi kon. Kono non dey o jaɓataa juulaa gaa, sa juulii gaa o raɗoto ma. Haray a bonnanii hoore maa ɗaɓɓere maa nden. Ko a accuɗo famille. En jogaaki kadi goɗɗum, ko arɗen ɗaɓɓere, arɗen ɗaɓɓugol ko suroɗen. Goɗɗo so inni wata juulu, accu haa jippoɗaa juulaa, ɓaa ko a juulɗo, kono wata juulu ka nder société makko ga, ɓaa wonaa o juulɗo. Ne'aaɗo haa moƴƴi on, o wi'i, "Min ɗum ɗon foppo wonaa ko maapini lan, yo ƴettan tun golle ɗen." On faɗɗi janngo ka ɓe haldi ɗon hewti. O jooɗodi e makko ka bureau. O wi'i, "Awa gila wa hannde o ƴettii mo." O naati ka golle. Jooni non ko yo a montu e 8 heures. Anndi 8 heures on, ko 8 heures de taw wonɗaa gollude. Jooni so a monti e 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure o waɗay pause. 1 heure o waɗay pause, 30 minutes, immito ɗon. So on immitike, on ansanay ɗon haa 4 heures jippo ɗon. Jooni non, e nder ɗum ɗon, hiɗa anndi fanaa heeway ɗon. O fuɗɗii gollude. Allahu akubar, fanaa on, o acciti golle ɗen. O salligi haa moƴƴi, o juuloyi. O arti foppu ndaari mo. O kontiniri non e nder golle makko ɗen fow, o sansaali hay nde wootere. Allahu akubar, o yaha o juuloya. Parce que neene makko e ben makko no naadi ka noppi makko, no wawɗa no wata sansu mukku. Ɗum fuɗi e makko, naati haa ka ƴiye. Ko ɓeeɗaa haalta kon, o nani ko ɗo gollirta ɗum, acca ko neene makko e ben makko yooɓini mo kon, needi ndi o itti ka neene makko e ben makko ndi. O kontiniri non e nder yontere. Wonɓe ton ɓen fow wi'i, "Ndaara, o no satti noppi. O do o haalanaama, wata o fijir juulugol ka nder société ɗo, ɓaa na si o ɓuri o wonde julɓe." Anndi woɓɓe ɓen no yiɗi faamingol kañum no ɓuri fow moƴƴude. Adduɗo mo on pottini mo feere, wi'i, "Ndaara, mi haalaneno, wata juulu ka nder société ga." O wi'i, "Ndaara, mi hersiima. Mi yiɗaa kan wata haalitano lan wata mi juulu." Adduɗo ma ɗo on mo tawata ko o yaakitorɗaa ko patron, accu o fewta lan o haalana lan wata mi juulu. Nden ñande on nanay ko on meeɗaa nande, hara mi hoynataa mo le. Kadi kontiniri non, ɓe waɗi woo woo, kamɓe fow ɓe eti haa ɓe haalani patron on, ɓe inni, "He, haray dey o mo men addi ɗo, meɗen huli wata o bonnan men." Patron o wi'i, "Ko honɗum?" O wi'i, "Menen ɗo fow ko men julɓe. Kono non menen, men juulataa ka société maa ga, parce que a yiɗaa, mi yiɗaa ma tooñude. Oɗo non no waɗude ɗum." Patron o wi'i, "Honto woni mo juulde nder ga?" Ɓe wi'i, "Hii." Ɓe waɗi woo, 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 woo tun, haa patron on nelani mo. Wi'i, "Ene, an ko honɗum tawɗaa ɗo?" O wi'i, "Ko mi tawi golle ɗo, mi tawi kadi yimɓe ɗimmooɓe an heewɓe." O wi'i, "Ko honɗum yiiɗaa hiɓe waɗa?" O wi'i, "Hiɓe gollude, ɓe jippoo, ɓe yaha." O wi'i, "Woo hiɗa juulde nder ga?" O wi'i, "Hii, parce que ko mi julɗo. Wonaa mi juulinkintooɗo, ko mi julɗo. Neene an e ben an, ko mi ɓii julɗo kadi le, mi juulay kala ka waktu on taway lan, si miɗo selli. Si mi sellaa, mi maapoday ɗum ɗon, mais si miɗo selli, mi juulay." Patron o wi'i, "Mi yiɗaa yaa juulu ga." O wi'i, "Si a yiɗaa, a aretay lan golle ɗen, ko ɗum ɓurani lan. Si a aretii lan golle ɗen, mi juulataa ka société maa ɗo, parce que ko an jeyi mo. Kono non, si a aretaa lan, chaque waktu mi juulay. Ɗum ɗon mi waawataa ronkude juulude, si tawi miɗo selli. A haalantaa lan ɗo haa mi ronka juulude. Si tawi ko raɗagol ngol raɗotoɗaa mi, haray mi innay alhamdulillahi, raɗodan, kono non mi juulay. Si tawi a accay lan ga mi golla, ko e hoore chaque waktu mi juulay. Si mi salminii non kadi, alaa ko mi waɗa sinaa golle maa ɗen. Miɗo tanƴinii ko waktuuji ɗiɗi tawata lan ka golle maa ɗo. Subaka on mi juulay si mi ara. Ko fanaa e alansara tanƴinii mi taway lan ɗo'o. Ɗum kadi ko ɓuri tabitude kon koy fanaa on." Patron on ndaari mo, ndaari mo. Tawi ene nde yewtere ɗo henanii ɗum kañum tigi. O wi'i, "Ene mi yiɗirii ma sabu goonga ko haalanɗaa mi kon direct, a waɗaali naafigiyaagal, a turaali, a woñaali. Ɓee ɗoo fof no dakorani lan anngal juulugol ngol e hoore ko julɓe, te an a fewti direct, a wi'i a waawataa accutude juulde nden, parce que ko a julɗo, ɓii julɗo. Awa haray gila wa hannde mi amboosii ma an tun, fiyaa juulu wattu kala tawɗo ma ɗo. Hay si ko heure supplémentaire, maanaa heure feƴƴuɗo, mi yoɓete mo, mi yoɓida ma e waktuuji ɗi wonɗaa juulude ɗin. Dakoranɓe lan ɓen non duuɓi duuɓi, ɓen ɗon ɓe bokkaa dey. Parce que hay gooto meeɗaa lan haalande ko haalanɗaa mi kon ɗoo. An on en fotti. Waktu bee waktu, mi amboosii ma kadi à partir de hannde. Si waktu hewti, accutu yahaa juulaa. Goɗɗo haalantaa ma ŋuusu ŋes, ko min jeyi société o. Salaire maa mankataa, retardataa, sabi Alla. Sabu ko honɗum waɗi? Hiɗa rewde ɗoo mo a meeɗaa yi'ude. Ko nani nani wonɗaa nanude. A hoolike. Golle an ɗen kadi, hay si mi alaa ɗoo, miɗo felliti a respectay. Parce que ko a neɗɗo nunɗuɗo, ko a neɗɗo goongaajo. Ko maapini lan ko ɓee ɓe tawata ɓee ɗoo ko maɓɓe kon tabita. Parce que ɓe wii ko ɓe julɓe, kono non goɗɗo o meeɗaa haalande lan ka haala ɗoo. Ko mi neɗɗo comme maa. Si a haalii mi nanay, ko woni tun wonaa mi juulɗo. Kono wonaa mi bonɗo dey, mo haalanii lan goonga kadi mi nanay. Kala haalanaaɗo goonga o salii wata lanndito, ko on wi'etee keefeero kef. Keefeero no waɗi façon. Keefeero kef haalante goonga saloo. Haray non kadi ko ɓeyditaymi ɗoo, o wi'i kanko wonaa o juulɗo, kono non ɓee ɗoo, himo nana juulɗo no haala ko wi'etee summa amanu, summa kafaru, kon ko ɗun woni ɓee. Ɓe alaa too, ɓe alaa too. Jamaa on yo watta yiila. Neɗɗo ko wonɗaa kon a goongay e mun, wonaa e mun, hay si a warete. Ko ɗun woni neɗɗo tabintinɗo. Mais non, summa amanu, summa kafaru, hiɗon anndi ko keefeero ɓuri ɗun moƴƴude, parce que keefeero ko senngo wooto woni ko hikkitori. Mais summa amanu, summa kafaru, ɗun ɗon no heewi e yimɓe ɓen. Mo bee non yo ƴettu ndaarogal, ndartinoo golle muuɗun ɗen. Si tawi bokkaa e ɗun ɗon, si no bokki e ɗun ɗon, toroo, yo Allaahu yaafo ɗun, yalta e ngol laawol. Naafigi no dangereux ni haa feƴƴiti ko jelu. Kono non si laaɓii poy, poy, naafigi hettay naafigiyaagal muuɗun ngal. Ɓaa ɓen ɗon fow, ɓe sustaa accutude golle ɗen, ɓe sustaa kadi wullitaade, yo acce ɓe juula. Parce que kamɓe on, hiɓe d'accord-ani mo ɗun. Ka summa amanu, summa kafaru. Tagaaɗo, wata waɗu hoore maa e ɗiɗi. Tabintin Allaahu Lanɗo on ko gooto pet. Tabintin pellet ko winndan maa kon, si Allaahu Lanɗo jaɓii ɗoo e mayde a hendoto. Tabintin pellet no wonɗaa wuurirde selluɗaa ɗoo ɲannde goo haray ko e fii maa wonaa. Kala tagaaɗo. On exemple ɗon tun yoni. Kala tagaaɗo yo tabintin no yaataa surraa goɗɗo non artaa ɲannde goo ko non surriteɗaa artaa. Nden ɲalaande ɗon, toujours tagaaɗo no foti watta deyla e mayre. An jawdi aduna, wi sansindiraa ɗun e Allaahu Lanɗo taguɗo ma on ko yamir maa kon, a miijitaaki. A miijitaaki, an a sikki aduna ɗoo luttay. Ko ɓurata ɗayde tagaaɗo mo bee sikkay wuuray duuɓi 100, woɓɓe mayra cappanɗe. Si ɓe haalde nun duuɓi wonaa ɗi mayreede, natay ko fayɓe tun woni mayde. Haray tagaaɗo wata wonu summa amanu summa kafaru. Janngo ko a ɓale, faɗɗi janngo ko a dane. Hiɗa waɗa ɗun ɗoo, hiɗa waɗa ɗun ɗoo, a tabintinaa ko ɗun wi'etee naafigi. Tabintinɗo on Alla wallay ɗun tun. Haray ngol taalol ɗoo kadi ko nii ngol yaari, ko moƴƴi kon fow hiɗen tori yo Alla waɗu hakkunde meɗen. Kala ko tawata hino boni, hiɗen tori yo Alla pottidan en kala ko boni. Jamaa on yo nunɗu, haalindirana goonga. Acca o summa amanu, summa kafaru, acca ngal naafigiyaagal. Naafigiyaagal non welay haa mettiray kadi wa kahi. Ninsitaa kon ɗun wonanɗaa ɗun. Fow anndane. Yo Alla dandu en ɗun ɗon. Hiɗon anndi ɓen ɗon, fow anndanii ɓe ko ɓe naafigi, yoni ɓen ɗon wonii naafigi. Ko gooto pet woni ton nunɗuɗo. Hannde non yaasi hannde on, ko karahan yi'ataa neɗɗo nunɗuɗo no fanɗi, kala mo yollondirɗaa e fii jawdi e fii gokkun. On sakkitoray hutondirde si a reenaaki. Si naa a hawri e sifa o tabintinɗo ɗoo. Si a hawri non e sifa o ɗoo, a moƴƴay haa faw. Si a hawraali e sifa o ɗoo, a jiɓoto Alla e ɓuray ko waɗaa si e tawi wonii wonaa ɗen ɗo tabintinɗo, tagaaɗo tabintinay. Yo Alla faw en jam, ko moƴƴi kon fow hiɗen tori yo Alla waɗu hakkunde meɗen. Kala ko tawata hino boni, yo Alla pottinan en. Hiɗen arde ka version olof. Ñu ngi ñëwaat ci olof bi, ci léeb bi. Dafa am koo xam ne benn waxambaane la. Dafa nekkoon yaayam ak papam. Ñu yar ko yar boo xam ne nit ku nekk loolu lay ñaan Yàlla. Parce que boo doonee jullit, ñu def ci yow lislaam bu mot sëkk, décision bu mot sëkk, mbaax bu mot sëkk, na nga ko téye bu baax, sàmm ko. Bul fexe mukk mu rëcc la. Loolu lu am solo la ci nit. Léegi waxambaane boobu dafa nekk ak ay waajuram lu yàgg, ba nga xamante ne jël na culture am dëgg, dëgg, dëgg. Lan mooy culture? Lan mooy li nga xamante ne da nga yeew rek fekk ko bu nekkee julli, julli nga, da ngay jàpp julli, rafetal sa xol, bañ a tooñ sa morom, buñ la tooñee sax nga baale, parce que jullit lu muy baale mooy ëpp, lu muy baale moom moo war a ëpp. Képp ki nga xamante ne da ngay wuyoo jullit, li ngay baale ba war a ëpp. Mais nag loolu, ça c'est interdit la, damay wax rek pour nit ñi xam ne nit ku baax day baale. Day aussi sax ci lu mu doon. Mu toog ba ci yàgg, instant yi jamono tukki la. Mu dégg beneen dëkk boo xam ne foofu dafa am benn entreprise boo xam ne dafa dox lool, soo fay liggéey dañ lay fay salaire bu baax. Donc boo feebaree ñu faj la. Am nga sa lépp daal loo xam ne teranga la ci société boobu. Léegi nag mu tàggu yaayam ak papam, nee na daf bëgg a tukki. Dem ci dëkk boobu mu dégg société bi, xool ndax dina am liggéey bu baax, mu sooraale ne peut-être buñ ko jëlee ci société boobu, dina ne alhamdulillah, dina am teranga. Léegi ba mu demee ci dëkk boobu, ba mu tàggoo yaayam ak papam, ñu ne ko: "Waaw, mun nga dem, mais na sa culture bu ko bàyyi mukk, éducation bi nga am, yar bu ñu def ci yow ak jullit bi ne ci yow, bu ko bàyyi mukk. Lépp loo mënta am ci yow, loolu la jiitu." Mu dégg, yar dafa am solo. Soo déggee nit rek, xamal ne kuy nit yaru la, nit du tur bi rek, du jëmm ji rek, du punkal bi, yar bi la, éducation bi la. Moo tax ñu wax éducation bu set wicc. Mu tukki dem. Léegi ba mu demee, mu uti liggéey, mais affaire bi, par yenn saay mu neex, par yenn saay mu naqari, par yenn saay mu neex, par yenn saay mu naqari. Nu muy sonnee noonu, noonu la jékki-jékki rek dajante ak ku mu xamante. Kooku ne ko: "Ah, am na benn société boo xam ne man foofu laay ne, dañ lay fay, problème xaalis daal du leen boole. Mais na ñun ay musulman lañu. Dafa am loo xam ne dafay daw, lu ëpp 300 personnes ñu ngi ci société bi, doo fa julli." Waa ji ne ko: "Loolu amul benn problème, man nañ ma jël rek. Ay problème julli yooyu, man loolu daal du samay problème, man na ma jël rek." Kooku dem ci société bi, wax ne: "Man, dafa am sama benn waay boo xam ne maa ngi moom xamante nañ, te ci jub laa ko xamee, dama bëgg ñu toppatoo ko, mu ñëw ci société bi di liggéey, di fër wërsëgam comme ñun." Gars yi yëgal ko deuxième patron bi. Deuxième patron bi ne: "Amul problème, léegi fii ak gannaaw suba mun ngeen ko andi." Léegi nag, ci ñetti jours yooyu, dañ ko sonnal ci noppam: "Mais nag, xoolal, na nga def attention, jullit nga, da nga génne pour aventure, xam nga liggéey ci jaamu Yàlla bokk. Comme que day tere ñiy julli ci société bi, bu fa julli, da ngay dajale yëpp, boo wàccee nga fay." Waxambaan bi ne ko: "Loolu amul benn problème, man nañ ma jël rek. Li ngeen di wax yooyu yëpp détail la, man nañ ma jël rek, buñ ma jëlee, jeex na." Léegi ñetti fan yooyu jot, ñu yóbbu ko ci société bi, ñu koy sonnal, na moytu, na moytu, na moytu, parce que 8 heures lay xëy, dawal ba 4 heures, xam nga loolu mooy 8 heures de temps la. Léegi nag, bañ ko jëlee, mu commencé di liggéey, allahu akbar, 2 heures, mu arrêté lu muy def yépp, mu dem jàpp ba set wicc, julli, sëlmal, wérdu lu muy wérdu, ñëw continuer waat liggéey bi. Dawalee ko noonu, dawalee ko noonu lu yàgg, changé wul, musul changé lu mu doon def. Heure bi day jot rek, mu arrêté lu muy def yépp, mu dem jàpp, julli. Bu vendredi bi jotee, mu dem jumaa julli, parce que xam ngeen ne nit bu toogee ñetti vendredi, la ñu wax, la sëriñ yi wax, boo toogee ñetti vendredi julliwoo jumaa, doonatoo jullit. Muy lu leer nañ na, mais ñi bëri na duñ ko sax bàyyi xel, mais aka am solo. Julli moom, waa ji du ko caaxaane, mais ñeneen ñi ñëpp ay 300 personnes lañ, ay musulman lañ, mais ñooñu d'accord nañ, dañuy bàyyi ba wàcc doog a fay lépp, mais moom mu ne loolu duggul sax ci noppam. Heure bi day jot rek, mu dem julli, heure bi day jot rek, mu dem julli. Bi ñi nga xamante ne mbokkam jullit yi mere ko, après ki ko andi ci société bi la ñu gis, ñu ne ko: "Mais waa ji nga andi dafa dëgër bopp, ah, kii ku dëgër bopp la. Mais lan lañ ko doon wax? Moom lu muy jaay ne moom musulman la, daf ñu gën a gëm Yàlla. Xam nga ñii ñëpp mun nañ yàqal nit." Ñu wax ko lu muy wax, ñu jàppale ko ba mu am liggéey fii ci société bi, borom société bi moom du julli, mu ne: "Bu fi kenn julli, ngay tooñ jàmbur." Amul benn problème. Lan la ñu def? Ay wax yu sew, wax yu sew, wax yu sew. Xam nga wax yu sew poison la. Koo gis muy régler wax yu sew, bu laajte, xamal ne poison la. Kooku seytaane bu mag bi la. Ñu jékki-jékki rek boole ko ak patron bi. Patron bi, ba mu ko yëgee, ne ko: "Yow, woole ma ko mu ñëw." Ñu woo ko ba mu ñëw. Mu woo ko ci bureau bi. Patron bi ne ko: "Yow, ñii nee nañ ma yaa ngi julli chaque heure fii ci sama société." Mu ne: "Waaw, chaque heure, saay bu jotee damay julli. Instant nii fi nga, fu ñu toog nii, bu ñu noddee, dama lay bàyyi fii dem, parce que dafa am koo xam ne moo la gën fuuf, mooy suñu Borom, moo la sàkk, sàkk ma. Yow mii daf la baaxee rek alal, daf la baaxee rek loo xam ne yaa ngi ko yore, lu ñuy wut, Yàlla daf la ko baaxee. Loo xam ne yaa ngi ko yor, ñun moom la ñuy wut, muy alal. Mais dafa am koo xam ne moo la gën, gën ma, gën ñépp, mooy Yàlla suñu Borom. Moo ñu sant ñuy julli parce que jullit laa." Mu ne: "Yow, soo continuer nii, dama lay arrêté, nga arrêté liggéey bi." Mu ne: "Moo ma gënal. Instant nii maag yow rek ñoo fi toog. Boo ma arrêté ndax lu may julli, damay dem, ma xam ne mooy gën ci man." Mu ne: "Yow, lan moo tax nga julli?" Mu ne ko: "Parce que jullit laa, loolu la ma Yàlla sant." Loolu rek la dul baal jullit bi. Ak loo munta def, julli bi du la ko baal. Yow mii nit nga comme man, mais da nga am teranga parce que da nga am alal. Man, munoo ma gëlëmal fii ba nga xamante ne heure bi day jote, du ma julli. Xanaa ma feebar, nga xam ne àndatuma ak sama sago, loolu rek la. Mais nit munul tax bi du ma julli, même boo tegoon paaka si sama put. Patron bi xool ko ba si yàgg, ne, "Wax ji kenn musuma ko wax ci société bi yépp, musuma dégg moo bi. Lii dugg na sama biir yax." Parce que dëgg dafa neex. Bu ñu la waxee dëgg, man tamit nit laa, li nga wax la comme yow. Ñi fi nekk yépp nangul nañ ma ko. Mais xam naa nu ñu ma ko nangulee, peut-être xaalis bi la ñu gis. Mais yow na, gis nga xaalis bi, mais xam nga ne jullit nga. Xaalis bi am na fooy toll, da nga koy wàcc, nga topp lu la Yàlla wax. Te Yàlla mi ngay topp noonu, mosoo ko gis, mais da nga ko gëm. Si yow laa jëm si. Wóor na ma ne yow, su ma la bàyyee ak sama liggéey, da nga koy jaarale yoon. Parce que yaa ngi jaamu koo xam ne mosoo ko gis, da nga koy dégg rek, nga gëmee ko nii. Man tamit, su ma la bàyyee ak sama liggéey, ver, wóor na ma ne liggéey bi doo ko yàq. À partir de aujourd'hui, embauché naa la. Si kaw, saay bu la heure waxtu julli jotee si société bi, arrêtal nga dem julli. May naa la 20 minutes. Julli bi rek, 20 minutes, bokkul ak pause bi. Julli bi rek may naa la 20 minutes. Te xam nga ne julli lu mu bëri ba 5 minutes, 7 minutes. Mais nag, ñeneen ñi, comme que nangul nañ ma ko, ça fait des années, ñoom xalaatuñ ko sax. Mais yow moom, comme que taxaw nga ba wax ma dëgg bi nii, mu leer nàññ, lu ma kenn mësul wax, nangul naa la chaque heure, may naa la 20 minutes pour rek nga préparation sa julli. Bu dee sangu, nga sangu, préparer naa la lépp, nga dem julli, ñëw continuer waat liggéey. Te embauché naa la aussi, te am naa confiance yow. À partir de aujourd'hui, yokka naa la aussi sa salaire, ndax dëgg bi nga ma wax. Ça veut dire que nit da ngay dëggu, doo topp nit ki. Nga ne nit ki rek ngay topp, bàyyi Yàlla. Yàlla la ñuy topp. Am na maslaa sa diggante ak nit ki, mais na lu la Yàlla santaan na mot sëkk. Dafa am patron yoo xam ne, tant que ñu ngi gis seen patron, du ñu julli. Loolu mooy summa amanu summa kafaru, mooy naafeq vrai. Mais nag, lépp yaa koy yëg, lépp sa bopp nga ko def. Yàlla moom gëmmul, nelawul. Yow da ngay yaakaar da ngay dund 100 ans, loolu comme xef kippi la si Yàlla, day jékki-jékki rek jeex. Tey jii, lu waa ji dëggu, loolu bariwul si nit ñi. Ñi bëri, seen intérêt moo leen tax a jóg. Ñi bëri, seen intérêt moo leen tax a jóg. Di nga gis ñoo xam ne seen patron, buñ ko gisee, du ñu ñeme julli, surtout seen patron bu nekkul jullit, du ñeme julli. Loolu mooy naafeq. Alal bi ngay topp noonu, alalu seytaane la, da lay sànk rek, du la jëriñ. Mais na nga sóoraale, am na loo xam ne lépp lu la Yàlla wërsëgal ci kaw monde bi fii, di nga ko jot. Yow yaay am xel ñaar, mais di nga ko jot. Na nga xam ne sa bisu dee dina jot sëkk, comme ñi ngay gunge dem suuli ñëwaat, dina am bis yoo xam ne noonu lañ lay suulee ñëwaat. Bu la Yàlla santee jullil, woorul, def ko. Nit bu mu tax mukk nga bañ ko def. Léegi nag, boo compter instant yi nii, nit ñi bari seen intérêt la ñuy topp. Da ngay gis ku yore otoom ba waxtu julli passé, du julli. Di nga gis koo xam ne dina toog ñaata vendredi du dem julli juma. Te nee nañ, boo toogee ñetti vendredi julliwoo, nekkatoo jullit. Gars yi ñu ngi oyofal loo xam ne lu diis a diis la loolu. Nit ñi nañ ko moytu. Kooku, si loolu lañ ko embauché, jox ko 20 minutes mu préparation pour julli, ba pare yokkal ko salaire bi. Ñeneen ñi ñëpp, seen doole di gën a néew ci société bi, parce que kale rek la ñuy dëggal, ndax dëgg bu mu ne, dëgg dafa neex. Ku wóote dëgg, lu mu metti metti, dañ lay fekk si. Jërëjëf. Thème bi tamit nii lay demee, nii la demee. Ba beneen yoon, lépp loo xam ne lu baax la, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Lépp loo xam ne lu bon la, Yàlla nañ ko Yàlla teggil. Jërëjëf. Ba beneen àllarba. Jërëjëf.